Дагъыстан. Дагъыстан гьич водун сулгьун сиясат. Вод эхиди чӀехи хедин карамат. Муъаттал хьи чиле дуьнья вилаят, муьгьуьббат инсаниз лезимда водун. Халкьан фикир бы гъу чичил къасаы. Биябан чолуке бустан бекъаы. Мегьрибанлыгъ йигъин илмун гьаы, душунжакъ инсаниз лезимда водун. Илагьи ва сабур хуьлелей гьува. Талейин тапшурыгъ халкьал хъувва. Экъелнан ихтилас сулгье къакъувва. Аллагьын ше совай лезимда водун. Къонши муьгьуьббат шуна насигъат аткӀун. ТӀебиятни йаӀхъи хетта зувуткӀун. Сулгьун меслигьат би китабе сувуткӀун. Хылхъыла совай ши лезимда водун. Абур гъуйгьи вожу шес хайир ихьа. Ажал йич инсаниз лезимда водун. Йигъын да дуьньяйил оьгие къакъикъа, сабур йич инсаниз лезимда водун. Дуьньяйил вод яни ки икканан кар. Сагъын жан инсаниз лезимда водун. Азадни миллетиз дуьнья къаы дар, тарих йич инсаниз лезимда водун. Къоншийиз аксина нени шагьаы. Намерде жун тахсир йыкьал къасаы. Терсинан амел би нацӏия къакъаы. Негьакъ нанаш хъай лезимда водун. Ши вахтал дуьзини йаӀхъ къылгъа гяпху. Чечен чуба йишин фитнайыл къапху. Зиянкар халкьани торе къапху. Илмун инкишаф лезимда водун. Торпакъ сувална кеб, хеппа баракат. Яшайыш инсаниз лезимда водун. Къисмат Аллагьысе вакет гьаракат, тӀебият дуьньяйиз лезимда водун. Аллагьысен дилек инсанна мурад. Исламна йаӀхъ авкъуй лезимда водун. Гьаммаше гьакӏ авун талейин сурат, сулгье шивхай шес лезимда водун. Суваб бише гетху гьар миллетин сес. Рази ба пайиле ши гьувайни шес. Асманын ярашугъ олял журна гез. Овчийи жусвухай лезимда водун. Дуьньяйни акьвал хатеммуз ба абый. Бирлик йишин шадба чичил къасабый. Жамаат башдахъ меслигьат къабый. Адалатчи халкьас лезимда водун. Ачухни дуьньяхъа ийитба ваха. Къопкъуна йаӀхъ авкъе улёкъас ваха. Живабул олаб зур виждан бигяха. Дуьзинчиз табий хьуй лезимда водун. Аллагь шалхъа вахтан ихье гъу наил. Худа гъу шес ихье гьаммаше майил. Раббим рагьим ка гьувайни пайил. Къисматла рази хьуй лезимда водун. Лезги, авар, дарги хош миллет халкьбе. Иттӏумда гьивоже ватанын янбе. Ипчӏес мевахъе чӏиял каманбе. Гьунар йич инсаниз лезимда водун. Миллет Дагъыстанын аламыс аян. Чархылни халкьас сулгь лезимда водун. Вайна харш гьува чубишиз зиян. Чичей шивхай шес лезимда водун. Нен гъуна ненами девацӏа къимат. Отхунун кӏел аххьый лезимда водун. Имам Шамилна шу ихтияр къуй гьуьрмет. Гъикъи хакъ эввухай лезимда водун. Живаб халкьан йишни дуьньяйил гъаткъин. Адетен писинкар аринче аткъин. Дилекби, ниятби адресил къаткъин. Аллагьла къапкъыний лезимда водун. Муъмин чуба диниз фикир ши гьивлес. Дуьзина йаӀхъ авкъуй лезимда водун. Боржана пай йишна игитба къивлес. Гъийшес йич ибадат лезимда водун. Шаириз къоткъуйин ияс ыкканан. Жун халкь жус ширинда къыкканан. Гьажар сабур ихтилатыс ыкканан. Шукур гъийше совай лезимда водун. Гьар са инсаныкъа виж вихье намус. Оввайин башда хьи дарс ихьес хамыс. Гъирят дехьи кьукьалеп де нашхъа хе жамыс. Гьалалгъа къоткъуьн лезимда водун. Писин бегежанга олапби гийсан. Мысажад сабурле гемаха инсан. Ваиз фикир девки рагьат агъийсан. Иркина кӏел аххьый лезимда водун. Кӏылда деш ву къыккиши халкьаз дагъбе. Нен вули олякъа иттеди нагъбе. Виран хьи ахуй шун оьгедин багъбе. Дуьньяйил дуьзин кар лезимда водун. Шокан сулгь ыӀмыр ихьес ыкканан. Эрекин ыӀмыр дихьес ыкканан. Ислам дин ыӀмыр халкье ыкканан. Олякъа ул-ул окуй лезимда водун. Эйечикъа йизли дешин гьесабсан. Намусу, виждани выккикне инсан. Чалышмыш ке дихьес ахейни нукъсан. Мегьрибагъа ихьай лезимда водун. Этекин къаеби чӀиел хаке. Харабхьыйн оьлке чичил къасе. Шаирин шеирби къеткъи кефе. Кефе шивхай шес лезимда водун. Йикьбишни халкьана вижугна асыл. Ачухун дуья шес лезимда водун. Уммат Мугьаммедин суьннийиб насыл. Юсуфун икълад лезимда водун. Сагъ ол.